Di be di i chat mi. Di mi e taigi tak mante. Di mi e beri tak mante mi nanga yu o taki. Dan mi drungu. Di yu e chat mi. Tan mi seni a nummer gi. Ofu a Chile. Na den man sa orga sani na Flamboyant. Na wan fu den man. Suma na a man so? A sani fu 30 na a man dati so. Pe a de Flambo? Na a wan fu Flamboyant fu 30 december. Te den man banku dusu SRD mi wani. Na, luku dya. A box. Fu a box. Ma yu no de sergi fu mi te den man. Kami no de sergi fu dan mi e ufon ba. Ei, Chile, mi e bribi no taki a man go. Sem san dyen mi e go ufon o. Ei. Ai Chile. Mi taigi a man taki kon a mi oso dyaso kon meki moni nanga den sani. Ai. Meki mi chat tu den ini sani dan. Ede ma mi no control yu. Ah. Yabi a contact na fu a man. Meki a man dyuku mi tapu Facebook. A man sabi. A man sabi mi. Ei, a man taki, a man e accept, sabi a man. Suma na a man? Chile, yu no sabi Chile. So Chile. Benz fu Flora. Ei, Benz. Ei, Benz. Mi man, so net mi de tapu a strati, mi e luku wan life yu e kosi mi no, ma pampa mi, ma mi nanga yu taki bun. Fa yu no e fertrow mi, man. Fa yu wani kon dya, dan un no e seti a bun bigi sani pe moni meki dan. Dan. Ma san Melk du nanga yu? San Melk du nanga mi? Tra di mi nanga yu taki bun bun, mi no sabi Melk, mi man kon ini wan kiri Melk man. No, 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 a sma no ligo. Dan yu o bosi a sma bek. Ya, mo. A sma o sroto yu. Dan a sma e sroto mi, a sma na ini, mi na mafia. Mafia, un no e si leki frigi, dan man o bosi kap. No, no, no. Ei. Mi no go libi a sma, meki a sma ligo tu. Ei, sa. Ai. Mi na a sma ini, ma pampa, pe si den e longu, den meki, ma pampa, ke sroto mi, siki mi na pampa. Ma no kiri a sma. Ya, a man e so kiri mi, ma pampa bo. Sklaes. A bun. Meki den man bari mi tapu a buku. Ah. Ergens taki mi de, mi man, dan mi e go a Simpson Gym go tren. Ei, teki mi nummer. 744. Ei, app mi, app, chat mi, chat mi, chat mi. 744 42 743. 744 42 744 42 743 743. Jawel. 7 4 4 2743. Ah. Ma san meki yu no wani kon a doro kon taki nanga mi? San meki yu no wani kon a doro kon taki nanga mi, mi man? Mi no wani mi bow mi ini a yu. Yu no e prati na mi arki. Mi abi a heri kondre baka mi, dan mi go du ampe kon taki. Leki mi kon a doro dan. Yu si kon tu yagi, meki man e taki dati a man kon fasi mi. Ei, sa. Mi taigi yu, bota, mi nanga yu no e wori, ya, mi brada. Wori, ma yu no kon a doro. Mi no wani lei no wan sma. A mesti, mi no wori nanga yu. Ja, pardon, mevrouw, ik ga weg. Yu na mi brada, mi no wori nanga yu, man. Dalèk yu kon, mi bigin gwe, dalèk yu unlock tak, yu unlock tak, kon lo go kon tapu mi, mi o bigin gwe, ya. Dalèk yu unlock tak go kon tapu mi, mi o gwe. Ei. Ai. Ai. A bun. Meki den man bel mi. Mi de leti dya. Ma pe Melk e tan? Mi no sabi Melk, mi man. Ei, siki mi no map. We low. We si leki we low moro kapa. Un no e low moro kapa, boi, kapa e low moro. Ei, broertje. So, a man sa teki Melk. Yu si a mi e bari. Yu si a mi e baru. Yu si a mi e baru. Yu si a mi e baru. Huh. Melk is goed voor elk, hoor. Ja toch, melk is goed voor elk. Dringi yu merki, ma libi di fu a trawan. Ya toch, mi man, fu yu e go lolo a man melk. E go sani sani a man melk, zomaar yu e go lolo a trawan melk. En mi e sori un kba taki den ma pampa man ini a kondre dyaso na puru kep, un e yere, un e bribi no. Huh. Mi e taigi un heri dei. Heri dei mi e taigi unu taki yu e si bepaalde libisma dyaso kon, den man e wiki te dei ten, ho, mi man. E go sribi nanga bepaalde sani ini den man ede. E dringi about den sani dati, mi man, dan te den man sribi wiki nanga den sem sani dati, den man e sribi wiki kon a strati te mamanten baka, man. Un no e bribi. Un no e bribi tak' den man e taki wartaal toch, dan mi e sori unu tak' kapa no e kep. Sabi toch, man, mi no e kep, dus mi no e frede. Un mus luku fu ala den man san ma pampa man disi e kari. Sortu wan fu den man un si un konfronteri a man of sani. Se kep toch, firi e kep niet. Ala sani san mi e si, mi man knapu na en baka. Sabi toch, man, e kep niet nanga ma pampa. Toevallig was ik bij CBB. Toevallig was ik bij CBB een paar dingen samen gaan halen, want ik ga weg, toch? Dus daar dacht ik van, eenmaal mi de in de buurt, en mijn goede maat even een bezoekje, sabi, kon brengen mijn goede maat een bezoekje even, sabi. Dus dan go bezoek mijn goede maat even gewoon daar. En a fasi fa mijn goede maat e taki, te mi nanga a man de face to face, sabi. Mi goede maat no e ligeri. Denki mi goede maat o bosi mi of a man o du wan sani nanga mi, de fa mi si a man e ligeri in de life fu a man, sabi. Na man na mi man, sabi toch, man. Man na mi man, sabi. Dus tak' a man ede srefi no de bij. Tumsi 100 ook tu niet, sabi. Dus daarom meki mi srefi no e focus a man ook tu niet, sabi toch, man. Fu di mi sa taki mi de moro wijs en mi moro koni, meki yu si mi no e focus a man moro, sabi toch. Bika na san ben irriteri mi, even wegens san mi na wan gangster. I sabi, en mi e singi about bepaalde sani. Tak' suma disi o fadon. We, ferstan mi. Dan wan man no kan kon disi mi so piri borsu. A heri kondre si, ala sma e si. I si. Disi mi e follow taki, ei. Dati a san mi mus taigi unu. Ma omeni sma ben si den sani fu a man, e si den sani e bribi wan, dan kapa no e reageri, kapa no e du neks, i sabi. Daarom meki i si taki mi ben reageri, mi ben falfala a man ande wantu leisi dati. Soso fu unu kan ben teki bribi no fu si taki bepaalde sani na wartaal bepaalde man e taki. Mi follow, en mi si taki, ei, ala sma kon abi a man doro kba. I sabi, kon si taki, ei, a man na wan man san no de bij. A mi libi a man tapu a man denkwijze kon, mi libi a man kon, i sabi, meki a man seti a man tori kon, i sabi toch, man. Ya, man. Efu den yuru dati mi bo kiri a man of du wan sani nanga a man, dan kande a ben kon ini mi nadeel, mi wan bo fuck up, omdat a man na wan man san no de bij. Yu e follow mi toch, man. Ya, a man no de bij, a man na kon na man e fantaseri sani kon, dan a man e taki, i sabi. Mi aksi a man suma na Melk, a man e taigi mi taki mi sabi suma na Melk, mi e du alsof leki mi no sabi suma na Melk. Ne mi aksi a man efu na mi frow, nanga san mi e sribi wiki, efu na sma dati na Melk. A man taki no. A man sabi mi frow bunbun. Mi frow, a man, mi frow en p'pa nanga a man na order, na a man nefo. A man no kan disi a model dati. Efu a man no e disi den model dati, i sabi. Dus dan mi e si taki, ya, dati mi dyaso na kon, a man fu mi dyaso e wiki sribi wiki kon nanga bepaalde sani kon, man. En a man e bribi ini den sani san a man e denki dati. Sabi toch, man. En a libi dya tof, man. Ya, toch, dan kande omeni fu unu dya no sabi suma na Sklaes toch, dan mi o taigi unu tide suma na Sklaes. Sklaes ben de wan owru ogriman, owru fufuruman, leki mi dyaso. I sabi, Sklaes ben de owru stratiman leki mi dya, owru stratiman, owru teki sani man, i sabi. En dan san mi wani kari a tu anu baka taki, a no ala sma sani yu e teki, yere dati. Yu e follow mi? A no ala sma sani yu e teki dati, dan meki mi kan naki tranga tapu mi borsu, mi kan meki bari, te mi e taki about mi bari, mi e stok, man. Mi no teki no wan Srananman sani, nanga Srananman no abi beef dati. Yu e follow mi toch, mi man toch. Ma i si den potipoti blaka sma sani di wi e go fufuru dya, se go broko den sma oso, teki den sma tv nanga den sma gasbom, nanga den sma sani, man. Te den sma o krei, ma pampa tapu, a o go. A o go nefo. Fa i no wani meki a go, man. Yu e follow mi toch, man. En a no Sklaes wan law, na heri gang fu Sklaes nanga san Sklaes ben waka ini a ten, mi man. Sklaes ben de bunbun, man. Efu unu no sabi, unu kan go aksi tapu a strati, go aksi ini Flora, Sklaes na man san ben e rei wagi. A ten san Sklaes ben e rei wagi, dan kapa no ben e rei wagi ete, man. Dan Sklaes dan e pikin weri de Corsa, e weri bun, ma pampa wri, dan e rasta. I follow? Dan unu no ben kari a man Sklaes, unu ben kari a man Get the Money. I frustan mi, den man ben nen Get the Money. I frustan mi, a man nanga wan tra man fu mi. Suma sabi, sabi, den man kan taki. I sabi toch, man. Na gewoon ala den tu man fokop gwe. Ala den tu man. Oké, a tra man no fokop so leki fa Sklaays fokop. Sklaays fokop gwe moro leki san a tra man fokop. I si toch, man, ala den tu man fokop. San ben e tyari a nen, sabi, èn na den tu man ben teki en skin tu skin. I follow? Oké, mi no ben sabi taki na lo a man ben kon lo, want mi sabi taki yu leki wan owru man san ben strafu nanga mi together. Fa yu kan kon nanga bepaalde pusi pusi model. Yu sabi toch, man, toch yu sabi tak' a no so bad owru man e du en. Owru man na efu wan owru wan sete, we sete, ma pan pan, a no bari sani of kon koskos leki meisje. Na lo lo mi tu srefi toch dak. Efu yu hori wan kawlo dyuku, mi hori wan dyuku, of yu danga wan gon, mi danga, of na wan owru of wan owru. We lon brasa srefi, efu na kofu wan naki dati dati. A so badman e du en. Daarom meki yu si mi ben stap over go plegen den sortu handelingen dati tegenover a man. Yu sabi? Omdat mi sabi tak' a man, mi ben sabi a man bunbun. Sabi toch, man. Dan meki mi e raad den yonguwan baka, man. Un no go du badness, un go a skoro. Sabi toch, man. Du yu best, wroko efu yu e wroko, mi man. Sabi toch, man. A no ala sani meki gi ala man dya. Sabi toch, man. Ja toch, man. Yu no kan kon fu kon de wan tuinman, mi man. De wan bouwvakker. No, yu no o go bun toch, man. Yu na wan tuinman. I frustan mi. Denk je nou, man. Ala man kon dya tapu a grontapu fu wan reden, man. Èn efu yu go luku, leki fa mi ben de toch, man, mi kon fu singi, man. Singi na mi hobby, singi na mi talent, singi na mi ala sani, man. Sensi mi pikin, man, mi e singi, man. Yu sabi, maar door wegens omstandigheden meki mi go tapu bepaalde stap, bigin e teki bepaalde stappen. Yu no si omeni leisi mi sroto baka makandra no? Un no teri mi tapu, un no si omeni leisi mi sroto baka makandra? Ya, tak' na kon mi e lusu wan kawlo mun, mi e sroto direct baka. Tu mun mi e sroto direct baka. Omeni leisi a sani dati gebeuren. Dati wani taki. Mi lobi a kawlo badness, ma badness no lobi mi. Dati a no mi vak. Dati a no mi sani drape. Yu ferstan pe mi de? Almighty srefi e sori mi taki dati a no gi yu. Yu ferstan mi toch, man, toch? Dati a no gi yu. Yu abi man san kon dya, a man du ogri a man heri libi langa, noiti wan dei wan sani psa nanga a man. A man e nyan, noiti a man e libi fu en. Yu ferstan mi? Ja toch, man, yu abi omeni sortu man, yu abi drugsdealer, yu abi omeni sortu man. Yu sabi toch, man. A sani na gi san yu kon, man. Yu abi tra man san kon dya, a man e swari a man heri libi langa, noiti wan dei wan kawlo sani bosi ini a man bere. Yu abi tra man dya, a man o kon, a man o swari wan leisi nomo, direct a sani e bosi ini a man bere. Buf. Dede. Yu volg toch, dati no meki gi yu dak. Dati no meki gi yu dak. You understand me? Dati no meki gi yu, man. Sabi toch, man. Schoenmaker hou je bij je leest dak. Sabi toch, man. For real, brother. Yes, man. Èn unu den mi e denki nuchter yere, mi sabi tak' omeni fu unu ben denki tak' a live san Kapa dya o meki dya na kosi a e kon kosi man dya, of kon ligeri, of san na en wroko, man. Mi wan sori bepaalde sani, kon taki a libi dya so na peace and love nanga unity yere dak, yu sabi toch, man. Si tak' efu yu e denki nuchter, solutie toch, mi man, toch, man, voorkom bepaalde probleem. Sabi? Poti yu emoties even aan een kant fosi. Poti yu atibron aan een kant, dan yu wroko kon nanga yu krin ferstan, dan yu srefi o si tak' bepaalde sani na zomaar dak. Ordy mi e taigi. Ya man, ordy mi e taigi dak. Sabi? So tamara 5 yuru bakana, na Moda Weto Lotus. Sabi? Imio Ses. Sabi? E organiseer. Nanu's Groothandel e sponsor. Sabi toch, man. Dus wi no wan taki too much. Be there. Den skoro yu there natuurlijk. Be there and be on time. Dati mi no o de dape langa. Mi o go wan moi pikinso, wan moi pun switch so, show. Te mi kba. Dan mi o blasi en go a Nickerie. Follow mi. Na ini a gwe san mi e go a Nickerie. Te so den 9 yuru, 10 yuru, 8 yuru te so. Mi o stop a Coronie even. Dan mi o gi wan show na Coronie even snel. I follow. Dan te mi kba na Coronie drape wan afu yuru. Uurtje. Dan mi e blasi en go a Nickerie. Yu follow? Dan Nickerie, dan mi o bless Nickerie. Van 11 tot 12. Yu sabi? Dan baka dati te mi kba nanga Nickerie, na direct mi e blasi en kon a foto baka. Sabi toch? Te mi go a foto dan mi o go teki Tropical, no, Royal Breeze. Sabi? Te mi kba nanga Royal Breeze dan na Trepos. Sabi? Dan baka Trepos dan mi o rus. Omdat ini a neti 25 dan na Christopher Martin, Mr. Vegas, Fantan Mojah. Sabi? Dan te mi klari unu dape toch? Dan mi o nyan mi en go a Albina. Sabi? Dan wan ya mi e go a grens go miti nanga den brada fu mi dak, want mi lai nanga brada a grens dape tu. Yu sabi? Dus dan wan ya mi e go a grens. Oké. Dan fu grens. Op even, i sabi toch, man. Ai o pota pa grens even nanga den dak even. Dan wan ya mi e kon a foto tiri u teti baka, yu sabi. Dan moro ala den tra datum nanga den dei, en dak, go luku den flyer, yu sabi, go bai yu dansi susu nanga yu dansi krosi. Ja toch. Want den dei disi gewoon dya na hit, yu sabi toch, man. Èn mi wani taki nanga ala den fans nanga ala sma. Tak' na mofo yari u de. Sabi toch, man, na mofo yari u de, u gedraag unu, man. Sabi. U rei bun ini a verkeer, man, u no go offer no wan sma dak, sabi toch, man. Dus u no offer usrefi dak. Fully blessed, man. Sabi. Yes man, kon psa yari nanga lobi yere. Sabi toch, man. One say dak. A wortu e ferstan. Hey, Randy. Mi o druk a sani kiri yere, want dan si den ten e psa. Mi o go seti mi kawlo paspoort nanga mi sani yere, mi man yere. Mi o druk a sani dya kiri. Dadelijk. A sani no wan druk kiri, yongu, a sani seti fasi tu, yongu. Skili, sabi toch, bro. A dei dya na fully drukte, man. Sabi. Èn un mag sabi yere tak' na ala sei pe Kapa de, Skili de ook tu. Dark Side den srefi ook bij. Sabi tak' na Wild nanga Dark, na wan connectie, wan famiri. Sabi toch, man. Si mi no wan taigi unu. Kon un de, kon un de allergie den nyun sani san e kon. Sabi. Denk je nou. Wan sei un e teki, ala tra sei na. Rr, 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 rr. Bomboclaat. Sak ya, man.